Hello, ripengrang, sakantiko rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikde 31 mo. 10 month, 2025. De, da·ode anga na·simana da·alna isapko ra·benga, jemangan da·alni isapko kal·na sika, kal·na gita man·gen. Anga da·alni isapko on·atna skang, mijalni result-ko bang·gija niplatnamo. Mijalode na·simana ian 51 kal·ane. 51 kal·a, second-ode beta kal·ana, second-ode 10 kal·amo. Da·ode, jemangan na·simang angni house on·atako, anga na·simana mijalode house-ko 0-ko on·a, 0-ni value-ara 5 mo. Dake on·a. Ending-de na·simana mijalo ending-kode 8 ming 7-ko on·achimo. Ian na·simangna 5 house-de namen success ong·a. First-o, second-ode na·simangna mijalo nange man·jamo, jeba ong·bo. Na·simang ra·na kusi ong·ode ra·e nibomo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donatpachina sakantikon molmolamo. De, da·ode, da·alni house aro ending-rangko anga na·simana ra·benga, jemangan house-ko kal·na sika, kal·na gita man·aigenmo. De, da·alni house-ko anga skanggipa na·simana ra·benga, jemangan house-ko kal·na sikachim, jemangan ending-ko kal·na sika, na·simang house ending kal·na gita man·aigenmo. De. Ripengrang, da·alni house-de. Da·alni house-de jemangan ra·na sikachim, na·sima ra·na gita man·gen. Da·alni house-kode anga na·simana betako ra·bengachim. 2-ko ra·bengamo. 2-ni value-ara 7. Dake kal·bo na·simang. Ending-de, ending-ara baitako ra·bengana. 3-ko ra·bengamo. 3-ni value-ara 8. Ian dake na·sima ra·na gita man·genmo. De, ripengrang, na·simang ia house aro ending-oniko tari kal·na gita ming 12 guti ong·katgen. Jemangan tari kal·na sika, tari kal·na gita man·aigenmo. Da·alni house ending-oniko tari kal·nade ming 12 guti ong·katgen. Jemangan tari kal·na sika, tari kal·aibojokmo. Da·ode, skanggipa na·simang ianiko tari kal·nade 72, 27 dake kal·bomo. Aro 83, 38 dake mang. 73, 37, 28, 82, 23, 32, 78, 87. Ian dake na·simang kal·na gita man·gen, jemangan tari kal·na sika, tari kal·e nibo. Anga na·simana ian ming 12 guti ong·katgen, iming na·simana ianiko pangnan anga on·atrongenga, mingbri ong·ode. Ian na·simana apsan apsan dakgipa dongjaode na·simana ming 12 guti ong·kataiamo. Jemangan tari kal·na sika, tari kal·aibojok. Mijalode na·simana house namen success ong·a. Haida na·simana da·alode success ong·genma ong·jama, indiba anga na·simana isapko ra·baha, jemangan isapko kal·na sika, kal·na gita man·aigenmo. De. Soldi gusu man·engamo, jeba ong·bo. Da·alni house-ko jemangan ra·na sika, house-de 2 ming 7. Ending-de na·simana 3 ming 8-ko ra·na gita man·gen. Jemangan ra·na sika ra·aibomo. Da·ode, jemangan house ending-oniko tari kal·ronga, tari kal·aibojok. Jemangan ending ra·a, ending-koba ra·na man·gen. Ending-de 3 ming 8-ko ra·bomo. Aro house-de 2 ming 7, jemangan ra·na sika, ra·aibojokmo. De, da·alode na·simana anga angni isapode ian jemangan ra·na sika, ra·aibojok. Da·ode, da·alni pial nambarko anga mingbonga select ka·e ra·bengamo, jemangan pial nambar kal·na sika, pial nambar kal·na gita man·gen. Da·alni pial nambarode angni isap gitamo 22. First-ode na·simana pial nambar kal·kuja. 66. 66. 77. 00. 99. Iako ra·e nibomo. Iako ra·e nibo. Ripengrang, na·siman jemangan pair number-ko kal·na sika, na·simana angni isapni gitamo ia 22-ko on·atenga. Ia 66-ko on·atengamo, jemangan ra·na sika, ra·na gita man·genmo. Da·alni pair number-ode ian minggniko na·sima ra·e nina gita man·gen. Jemangan pair number kal·na sika, kal·na gita man·agenmo. Da·ode, jemangan direct number, hit number-rangkoba kal·na sika, kal·na gita man·gen. Anga na·simana direct number, hit number-koba on·atgenmo, jemangan ra·na sika, ra·ebojok. Da·alni pair number-de iarangan, jemangan ra·na sika, ra·ebojokmo. Da·ode, da·alni direct number-ode, jemangan direct number-ko ra·na sika, na·siman direct number-o anga mingbonga select ka·e ra·baamo. Da·alni direct number-ode anga na·simana 68, 68, 62 aro 63, 69, 82-mo, iako na·sima ra·e nina gita man·gen. Ia mingbongako na·sima direct number-o jemangan direct number ra·na sika, direct number-ko ra·e nina gita man·genmo. De, jemangan ra·na sika ra·e nibo angni isapko, na·simana anga iaonikode angni isap gita on·atenga, ia 68-ko ra·e ni aro ia 62-ko ra·e nimo. Ia minggniko na·simana angni isaponiko, direct number-oniko on·atenga, jemangan direct number-oniko ra·na sika, ra·na gita man·agenmo. De, ripengrang, da·alni hit number-koba anga na·simana ra·bengamo, jemangan hit number-ko ra·na sika. Da·alni hit number-koba anga na·simana mingbonga select ka·e ra·benga. Jemangan hit number-ko ra·na sika, ra·na gita man·genmo. Da·alni hit number-ode ian 86 aro 80 aro 36, 37, 37, 29. Iako na·sima ra·e nina gita man·genmo, jemangan ra·na sika ra·ebo. Da·alni hit number-ode anga na·simana ian mingbonga select ka·e on·ahamo. Jemangan hit number-ko ra·na sika ra·ebojok. Da·alni angni isapnikodemo, ian na·simana anga angni isapni gita mingbonga on·ataha, jemangan ra·na sika ra·ebojokmo. De, ripengrang, da·alni angni isapnide ia 86-ko angade ong·e nikengamo. Aro ia 29-ko ra·e nina gita man·genmo. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·gen. Jemangan ra·na sika ra·ebojokmo. De, da·alni isapde ian anga na·simana hit number-ko bon·kame on·ata, jemangan hit number-ko kal·na sikachim, kal·na gita man·agenmo. De, da·ode, pangnan anga na·simana jumangko sualatrongamo. Da·al mijatamde na·simana anga jumang nikja. Na·simana tol·ede aganatjawa. Unigimin na·simang isapko ra·na sikode, angni isapko ra·na sikode, na·simang isapko ra·ebojok. Anga na·simana jumang nikani somoiode jumangkoba aganatrongaiamo. Unigimin na·sima ra·na kusi ong·ode ra·e niaibojok. Da·alni isaprangde iarangan anga na·simana house aro ending-oniko aro direct number, hit number gimikko na·simano on·atahamo. Jemangan na·simang ra·na kusi ong·a, ra·ebojok. Da·alni isapode anga na·simana hit number-on ian bon·kame on·ata, direct number, pair number dake anga na·simana mingbonga mingbonga select ka·e on·amo. Jemangan ra·na sika, ra·ebojok. Da·alni isaprangko anga na·simana ian on·atamo. De, je somoio na·simana jumang nika, unode sualatgen. Na·simana jumang nikjakode, tol·ede aganatjawamo. De, da·alni video-de rangsan, nisiba sakantikon mitela.